La mustarda l'è 'n mangià tipic de la cüsina de l'Alta Italia e i la prepara con dei ingredient che i cambia a secunda de la zona. Töte le ricete, in general, le dopra semper la früta, el söcher e la senavra. De solit se met de 10 a 20 gosse de senavra ogni chilo de früta, a secunda de quant se öl che la mustarda la saes forta. La parola mustarda la è del latì mustum ardens, che öl dì most che 'l brüsa, cioè argot de duls che però l'è a pò picant. La mustarda la se maia mia a la fì del past insema a la früta, a le turte e a la roba dulsa, ma l'è 'n piat che 'l gh'à 'n saur fort e che 'l se pera bé coi piat salat. La difüsiù de la mustarda in Alta Italia la gh'è stada envers el prensepe del 1600, ma i taca a parlàn zamò en del 1500. I scrit storic i dis che la se dupràa per le feste de Nedal. La s'è spandida en tante cità de la Val Padana, a Vicenza, Mantua e in manera special a Cremuna, endù la gh'à fat le radis e la se dopra en dele ricete de la tradisiù.